ʻIa ora na e maeva. Hier, on a commencé les possessifs, aujourd'hui, on termine et on fait une dictée. Page 41. Nō, idée d'attribution de quelque chose à quelqu'un. ʻUa parari tō Teriʻi fare. Nō Teriʻi te fare i parari. La maison de Teriʻi est cassée. ʻA rave terā tāupoʻo nō ʻoe. Prends ce chapeau pour toi. Nā Teriʻi teie fare i faʻatiʻa. C'est Teriʻi qui a construit la maison. Nō Teriʻi teie fare i faʻatiʻahia ai. C'est Teriʻi qui a construit cette maison pour lui. O. ʻUa parari tō Teriʻi fare. Ou ʻua parari te fare o Teriʻi. Le o ne précède jamais un pronom personnel. Teie tōʻu fare, teie te fare o Teriʻi. Exception, te parau tā te Atua e parau ra. La parole que Dieu disait. Tō te Atua parau. La parole de Dieu. Nō te Atua te parau. La parole qu'on attribue à Dieu. Nā te Atua i parau, ou te parau a te Atua. C'est Dieu qui parle. Te parau o te Atua. C'est ce qu'on dit de Dieu. Pāpaʻiraʻa. Dictée. Te muriāvai. ʻO vau te muriāvai. E te pape ē, tei hea tō ʻoe puna? Tei uta, tei roto i te uru māpē. Taʻuma mai i niʻa i tōʻu tua. E haere tāua i tai. Nā te mahana e faʻahoʻi iā ʻoe. E rere ʻoe nā roto i te ata ē uta roa. I reira ʻoe e ʻōuʻa atu ai i roto i te uru māpē. Haʻamanaʻo mai rā iāʻu, te muriāvai, tō ʻoe hoa. Muriāvai, embouchure. Puna, source. Taʻuma, grimper. Tua, dos. E haere tāua i tai. Allons vers la mer. Faʻahoʻi, évaporation de l'eau par le soleil. E rere ʻoe nā roto i te ata ē uta roa. Tu retourneras sous forme de nuage. I reira ʻoe e ʻōuʻa atu ai i roto i te uru māpē. La goutte d'eau saute dans la forêt de māpē. Il manque la dernière phrase qui est sur la page suivante. Haʻamanaʻo mai rā iāʻu, te muriāvai, tō ʻoe hoa. Rappelle-toi l'embouchure de ton ami. On verra une autre conversation et une autre dictée demain. Toujours un petit partage, on se voit demain et en attendant, révisez bien.